Самый большой район в Дагестане — это Ногайский район. Коьресиз бе, булар мунда уьсти-уьстинде бийлеп яшайдылар. Махачкаладан алып мына якка дейим, оларда патапай болатыр, Хасавюрт бетке дейим. Сувга кеткен бар авылларда. А мине оьлен кутылган ерде кумлар басланады. Село Кумли. Мунавы бар зат та Ногайский район. Терекли-Мектеб, центр вселенной, Куьнбатар. Мине кызыл сырады коьресиз бе? Муннан алып Ставропольский край басланады. Бу бар зат та бир ерлер болган, оннан сонъ боьлинди. Мына як бет Дагестанга кетти, биз Ставропольский крайга кеттик. Меним авылым Уьйсалганнан, меним атам мунда яшаган, оннан сонъ Тукуйга коьшкенлер. Махмуд-Мектебтен сонъ, Махмудский лестен сонъ неткен ерлер бу Южно-Сухокумск дейди. Оьленнинъ оьзи оьспейди мунда, кошардынъ уьстинде кошар. Ел уьпиргенде кумлар муннан келетагандыр да. Несин саклайдылар мунда, ким биле, не болса да бир коьп кошарлар. Биз бетте сама оьлен бар экен мына якта. Картадан карамасам, биле турган да йокпан, ол якта не зат экен. Да, аьли де ногай авыллар. И дальше уже Ставрополь кетеди. Кайда мен аьли